There was food every day for Elijah and for the woman and her family. 1 Kings chapter 17, verse 15. Welcome to this daily encouragement from Our Daily Bread. God Provides was written by Katera Patton and read by Tony Collier. 1 Kings chapter 17, verses 7 through 16. Sometime later, the brook dried up because there had been no rain in the land. Then the word of the Lord came to Elijah, "Go at once to Zarephath, in the region of Sidon, and stay there. I have directed a widow there to supply you with food." When he came to the town gate, a widow was there gathering sticks. He called to her and asked, "Would you bring me a little water in a jar so I may have a drink?" As she was going to get it, he called, "And bring me, please, a piece of bread." "As surely as the Lord your God lives," she replied, "I don't have any bread, only a handful of flour in a jar and a little olive oil in a jug." Elijah said to her, "Don't be afraid. Go home and do as you have said. But first, make a small loaf of bread for me, and then make something for yourself and your son. For this is what the Lord, the God of Israel, says: 'The jar of flour will not be used up, and the jug of oil will not run dry until the day the Lord sends rain on the land.'" She went away and did as Elijah had told her. So there was food every day for Elijah and for the woman and her family, for the jar of flour was not used up, and the jug of oil did not run dry. God Provides. Written by Katera Patton. My dear friend Sally wanted to give a birthday party for one of her friends. She knew her friend had been experiencing a tough time, and Sally desired to help lift her spirits. However, Sally was unemployed and didn't have extra money to purchase food for a nice party, so she looked in her refrigerator and cabinets to see what was available. She then created a nice spread consisting of many items she'd previously purchased and had in her home. When Sally shared with me the creative menu she had come up with, I thought about the story of Elijah and the widow in 1 Kings 17. The widow didn't have much. In fact, she told the prophet Elijah that she was going to prepare her final scraps of food for herself and her son, and then die of starvation. And she only had a small amount of flour and olive oil, just enough for her final meal. But Elijah assured the woman that her jar of flour and the jug of oil would not run dry until God sent rain again. By trusting in what God revealed through Elijah, even though she didn't think she had enough, the woman found that God provided what she needed, even though her kitchen was barren. Just like my friend, the widow found what she needed. Following their examples, let's live generously and rest in God's provision for us. Let's pray. Lord, thank you for reminding us that even when we feel like we don't have enough, you can take what little we have and make it more than enough. Help us to live generously and trust fully in your faithful provision, just as the widow and Sally did. In Jesus' name we pray. Amen. As you go about your day, reflect on these questions. What's causing you to resist sharing with others today? How can you give generously even when it seems like you're lacking resources? Omesuub a mla ochotii el kmo a ngalek sel lemechell, e ng di mechell e a delal me a demal me a rechad el omekeroul er a ngalek a kirir el di mengedecheduch er a ngalek er a bek el klebesei. A ngalek sel lemechell e ng ngar er ngii a dingal el sebechel orrenges er a ngerel a delal a longedecheduch er ngii. Me a dirrek a medal a ngalek me ng meral mo ungil omes er a bek el klebesei, me a ngalek a sebechel omes er a medal a delal sel longedecheduch er ngii. Omesuub a mla ochotii el kmo a ngalek el mechell e a delal a mengedecheduch er ngii er a bek el klebesei el olisechakl e omekeroul er a uldesuel e omoket er a uldesuel. Sel lebo el kot el skuul a ngalek el delal a mlengedecheduch er ngii er a bek el klebesei, e a llemesel a ngalek a ta el rak me a edei el buil el ngar er a bab. A domkesiu er ngii me a rebebil er a rengalek el di mle cheloit el dimlak longedecheduch er tir a derrir er a lomekeroul er tir er a bek el klebesei. A ngalek sel lemechell e ng ua le bechachau tia el bdelul. Diak lodengei tekoi er a klechad, me a diak lodengei ungil me a mekngit me a kngtil a klechad. Ng okiu osisechakl er a uchelel a klengar er a ngalek er a lemechell el merael el mo klou el chad, e a ngalek a suub a kngtil me a klungiolel a klechad a lorael el mo klou el chad. A tekoi el losuub a ngalek a mo teletelel e mo kser er ngii a lorael el mo klou el chad. A remeduch el ngalek a suub a mekngit el teletelel a klechad a lengalek e mo meklou el chad el obult e mo ungil chad el mo ungil chad er a ta er a klebesei. A ngalek a mechell el bechachau a bdelul el diak lodengei ngerang er a klechad. Me a ngalek sel lemechell e a delal a longedecheduch er ngii er a bek el klebesei, e a kot a cheldecheduch el orrenges a ngalek el dirk ngalek el omekeroul er ngii a omoket er a llemesel a ngalek. Ongerung, a delal a ngalek a longedecheduch er a ngelekel e ng diak lodengei tekoi, e a tekingel a delal a mo teletelel a tekingel a ngelekel a lorael el mo klou el chad. Ongedei, a ungil cheldecheduch el orrenges a ngalek el dirkak bo longedecheduch a olengeseu er a rengul me a uldesuel a ngalek, me ng mo chelellakl el lorael el mo klou el chad e ng diak el mesebsebek a rengul. Ongeuang, a ungil cheldecheduch el orrenges a ngalek e dirkak bo longedecheduch, e a delal a di mengedecheduch er ngii a olengeseu er a ngalek, me ng di ngalek a ngalek e oboket a uldesuel me a rengul, e mesa ungil siasing er a klechad. Me ng merael el mo klou el chad el diak a rrengel me a dektel er a seked, e diak el merur er a rechad me a diak el medakt a seked. A ngalek el bo lemekngit er ngii a mo betok a secherel e mo betok a rrengel me a dektel er a seked. A ngalek el di cheloit el diak a ungil tekoi me a cheldecheduch el mo er ngii a lengalek a merael el mo klou el chad el medakt er a klechad e omtok er a klechad. Me ng di mo olsiuekl e blil a ringel er a klechad er ngii er a klechad. Omomechell el oungalek er a remekekerei el ngalek e di mongedecheduch er a rengelekem. Klechad er tir el mo ungil, me a kser tir el mo ungil, me a uldekial a beluulechad er a uldesuir, me a rengrir el mo ungil el cherrungel a ultuil. Rokui a uldesuel a ngalek me a bdelul a ngalek me a bedengel rokir me a beluulechad er a ngalek a ultuil a ungil cheldecheduch el mo er ngii a lemechell el lorael el mo klou el chad er a bek el klebesei. In today's digital world, is your business truly secure? A single data breach can erase years of hard work and trust. Don't leave your digital assets vulnerable. This is where Guardian Cyber steps in. As a service-disabled veteran and Palauan-owned small business, we bring discipline, integrity, and excellence to cybersecurity. We partner with you to meet your regulatory or corporate obligations, safeguarding your critical data. At Guardian Cyber, we don't believe in one size fits all. We start by assessing your current data protection posture to recommend tailored solutions that fit your specific business goals and, just as importantly, your budget. Our core competencies include everything from governance, risk, and compliance consulting to incident response and penetration testing. We even specialize in PEP and high-value individual cyber defense. Guardian Cyber is committed to one simple principle: your success is our success. We are a Palauan-owned business and a responsible member of Palau Pledge, dedicated to environmental conservation through more efficient computing and cybersecurity solutions. Protect your business, secure your future. To schedule your assessment, call on WhatsApp 680-770-8779 or email at Guardian Cyber. That's guardiancyber19@gmail.com. This is a public notice from the Republic of Palau Ministry of Finance, Property and Supply Division. The public is hereby informed that the Chief of Property and Supply Division is soliciting proposals from interested businesses or companies to supply housekeeping and feeding program supplies to MHHS for fiscal year 26 and 27. Specifications for needed items will be available after August 15th, 2025. Interested businesses or companies may contact Ms. Charnel D. Sumang, Chief of Property and Supply Division, at the following address: Property and Supply Division, P.O. Box 6007, Koror, Palau 96940. Phone number 680-767-2552. Fax 680-767-1016. Email charnels@palaugov.org. This is 100% funded by the ROP Hospital Trust Fund and U.S. federal grant. Invitation for bid number is IFB 27-25. Public notice is from August 1st, 2025 to August 15th, 2025. Bidding period is August 16th, 2025 to September 16th, 2025. Opening date is September 18th, 2025. Proposals or tenders must be submitted to Property and Supply Division at the Bureau of National Treasury no later than 4 p.m. Palau time on September 6th, 2025, which is the closing date of this IFB. The IFB number, as well as the company name, must be clearly marked on the outside of the envelope. The procurement officer reserves the right to extend the opening date of said IFB, modify or cancel this notice, and reject non-conforming offers if it deemed necessary. This is a public notice from the Bureau of Human Resources. The public is hereby informed that the Bureau of Human Resources of the Government of Palau will be soliciting and accepting sealed bids or proposals from interested businesses, qualified individuals, agencies, or institutions to assist the Division of Project Management under Bureau of Budget and Planning with traditional knowledge consultancy. This will be a competitively negotiated contract. The services requested will be funded by the UNEP CIS PAC 5 federal grant. The specifications, along with the evaluation criteria and all other requirements, are being prepared and shall be made available on August 19th, 2025. The solicitation and bidding periods shall continue for more than 30 days or for a minimum of 15 days as determined by the procurement officer. The specifications will also be made available on PalauGov's website, www.palaugov.pw/rfp-bids/. Interested vendors may obtain copies of specifications by contacting Bureau of Human Resources. Request for proposal number PCS-2025-47. Public notice is from August 4th, 2025 through August 18th, 2025. Bidding period will be from August 19th, 2025 through September 17th, 2025. Bid opening will commence September 18th, 2025. Proposals or offers may be submitted at the National Treasury at the Finance Building in Koror or the Executive Building in Ngerulmud, Melekeok. For more information regarding this notice, please contact BHR by calling 680-767-2415, 680-767-1126, or emailing hr@palaugov.org. Kedeb el subed er a kodall. Tia kedeb el subed er a kodall el oltobed er ngii a Adelbai er a Ngeldei Antonio Bells, Ilamur Uchel Madelutk, Ruth R. R. Reinhold Ngiratiou, el mo er a rokui el chedemam el ngar er a bek el beluu el kmo a ta er kid er a Philip Ngeluk a mlo smecher er se er a Tuesday, August 5, 2025. A bedengel a ngar er a morgue e mla mo ulterekokl el mo tuobed er a August 22, 2025. Me di bo modengei e mongiil er a kemanget e kom okai el subed er a uriul. Mada kom kmal mesulang, e a Dios a lolemolem el omekngeltengat er kid el rokui. Sign, Ruth R. R. Reinhold Ngiratiou. This is a public notice from the Bureau of Human Resources, Republic of Palau. The public is hereby informed that the Bureau of Human Resources of the Government of Palau will be soliciting and accepting sealed bids or proposals from interested businesses, qualified individuals, agencies, or institutions to provide the Bureau of Public Health and Human Services with Palau's immunization information systems. This will be a competitively negotiated contract. The services requested will be funded by the Palau Health Infrastructure Federal Grant. The specifications, along with the evaluation criteria and all other requirements, are being prepared and shall be made available on August 19th, 2025. The solicitation and bidding periods shall continue for more than 30 days or for a minimum of 15 days as determined by the procurement officer. The specifications will also be made available on PalauGov's website, www.palaugov.pw/rfp-bids/. Interested vendors may obtain copies of specifications by contacting Bureau of Human Resources. Request for proposal number PCS 2025-45. Public notice is from August 4th, 2025 through August 18th, 2025. Bidding period is August 19th, 2025 through September 2nd, 2025. Bid opening will commence September 3rd, 2025. Proposals or offers may be submitted at the National Treasury at the Finance Building in Koror or the Executive Building in Ngerulmud, Melekeok. For more information regarding this notice, please contact BHR by calling 680-767-2415, 680-767-1126, or emailing hr@palaugov.org. This is a public notice from the Republic of Palau, Ministry of Finance, Property and Supply Division. The public is hereby informed that the Chief of Property and Supply Division is soliciting proposals from interested businesses or companies to supply pharmaceutical and medical supplies to MHHS for fiscal years 26 and 27. Specifications for needed items will be available after August 15th, 2025. Interested businesses or companies may contact Ms. Charnel D. Sumang, Chief of Property and Supply Division, at the following address: Property and Supply Division, P.O. Box 6007, Koror, Palau 96940. Phone number 680-767-2552. Fax 680-767-1016. Email charnels@palaugov.org. This is 100% funded by ROP Hospital Trust Fund and US federal grant. Invitation for bid number IFB 26-25. Public notice is from August 1st, 2025 to August 15th, 2025. Bidding period is August 16th, 2025 to September 16th, 2025. Opening date will be September 17th, 2025. Proposals or tenders must be submitted to Property and Supply Division at the Bureau of National Treasury no later than 4 p.m. Palau time on September 16th, 2025, which is the closing date of this IFB. The IFB number, as well as the company name, must be clearly marked on the outside of the envelope. The procurement officer reserves the right to extend the opening date of said IFB, modify or cancel this notice, and reject non-conforming offers if it deemed necessary. Kemeldilel a Rechedebechei Ananias Bultedaob. Subed er a kemeldiil. Tia subed er a kemeldiil el oltobed er ngii a Adelbai er a Tonget Yosiyuki Sungino, Adelbai er a Merab Felix Okabe, Koel Dulei Subris, me a Rebuuch Celestino Malsol, el kirel a kemeldilel a Rechedebechei Ananias Bultedaob. Me a kemeldiil a mla mo terrekokl el mo er ngii er a August 16, 2025, el Sabadong, er a beluu er a Ngchesar. E a bedengel ngika el rubak a mo tuobed er a morgue er a 7:30 a.m. e melemalt el mo er a ikelesia er a Protestant el ngar er a Ngerngesang, e a uriul er a ikelesia e ng mo ultab er a blai er a Iebukel er a Ngchesar el telkib e mo er a bai er a Oldiang e mengemeldiil el mo telia el sils e mo er a ked. Me aki mesubed er kemiu el chedemam er aika el beluu, me moutekangel el oitii a chelsengmiu e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Me a Ngcheangel aki mesubed er a Ruchelmiich Remoket Markub, me a Obilbachel Mary Osima, me mosubed er a rechedad me a rengalek. Chol, aki mesubed er kau el Ngirachesebres Brownie Salvador, me mosubed er a rebebil er kau er tia el chelebuul. Ngkeklau e te sbadel a rengelekel a Yosteru, Yosiharu, Yatio, me a Sisuka. Rengelekel a Bekurrou er a Iungel, Kadoi Meresebang, me a Tuberai Aderiano. Rengelekel a Deltang, er a Dirraingedengir Tomasa Rechesengel, me mosubed er a rengalek. Rengelekel a Ngirailemesang, er a Sus me a Marciana, me mosubed er a rengalek. Rengelekel a Ngeldei, er a Skiukl, Obdulia Malsol, me mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek. Rengelekel a Misao Subris, er a Theodosia Kuartei, me mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek. E a tokubets el sbedam a mo er a rengelekel a Skiukl, Toriang Debengek, er a Mahensia Ingais, me a Leo Debengek, me mosubed er a rebebil er kemiu, me a dirrek el rengelekel a Bultedaob me a Ngiramchelalb, el mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. A osisiu el subed er a kemeldiil a mo er a rengelekel a Blesoch, rengelekel a Kadiasang, me a rengelekel a Mlesumech, Melilt Manuel, el kmo mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Franz Delus, er a Recheruang Aaron Franz, me a Lucia Franz, me a dirrek el rengelekel a Mereb Edesomel, er a Chelidechedong Pedro Mereb, me a Mihaina Shiro, me mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er kau el Dirrabang Veronica Sengebau, me mosubed er a rebebil er kau me a rengelekiu, e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. E a ongingil tia el subed, e ngak el Obechad Yosiyuki Sungino, me a Obechad el Dil, el Miriam Etumai, a mesubed er a Ngirobedii Davis Rekemesik, me a Dirrobedii Francisca Ngiralemau, me mosubed er a rechedad me a rebebil er kid, er a Okelang er a Ngerchemai, e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. A lengar er ngii a rechedemam el mlo diak el medung a ngklir er tia el subed, e aki kmal aiamar, e olengit me mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. E tirke el kuk mo diak el sebechir el mei, a kmal di ungil besul, e di dolemolem el melmosem er kid el oba budech me a bltikerreng, e dekelatk er a nglunguuch. Kom kmal mesulang. Adelbai er a Merab, Felix Okabe. Tia tokubets el sbedek, ngak el Adelbai er a Tonget, Yosiyuki Sungino, el mo er tirka el beldukl a ngklir er eou el kmo a ta er kid er a Rechedebechei Ananias Bultedaob a mla mo smecher, e mla mo terrekokl a kemeldilel el mo er ngii er a bai er a Odilang, er a beluu er a Ngchesar, er a August 16, 2025, el Sabadong. Me a kulengit a ngeso er kau el Ngirokebai Nelson Masang, me a Ngedekuil Rusiang Timarong, me mosubed er a rebebil er kid er a Etumai, e mei me mchelmengemam er tia el chelebuul. Kom kmal mesulang, Adelbai er a Tonget, Yosiyuki Sungino. Subed er a kodall. Tia subed er a kodall el oltobed er ngii a Ruth R. R. Reinhold Ngiratiou, me a Kebesang Etei Tiobech, el mo er a rokui el chedemam er a secherel a Rechedebechei Ananias Bultedaob, el mlo smecher er a July 20, 2025, me a bedengel a ngar er a morgue, e mla mo terrekokl a kemeldiil me a cheldecheduch el mo er ngii er a August 16, 2025, el Sabadong. Ng tuobed el mo er a ikelesia er a Ngchesar er a Ngerengesang, e mo kloi er a blai er a Iebukel er a Ngchesar, e mo er a bai er a Oldiang, e mengemeldiil, e mo medakl er a Ieta sils. Me a le uaisei aki mesubed er a rechedemam el ngar er aika el bek el beluu. Me a Ngkeklau aki mesubed er a rengelekel a mle Skiukl Toriang Debengek, me kau el Mahensia Ingais, me a Legislator Leon Debengek, mosubed er a rebebil er kemiu, e mei me dechachelim, e dekaingeseu er tia el chelebuul. Kebesang Etei Tiobech, mosubed er a rengelekem, me a rengelekir a rechedam, e mei me dekaingeseu. Ritsko Mira me a Rebecca Jacinto, mosubed er a rengelekiu, e mei me dekaingeseu. Rengelekel a Berta Melelm, e kau el Emi Melelm, mosubed er a rebebil er kau, e mei me dekaingeseu. Rengelekel a Treked Isims, e kau el Juliana Bruce, me a Lis Isims, mosubed er a rebebil er kemiu, e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed a Justina Salvino, me a rengelekel, e mei me dekaingeseu. Fermina Donatus me a rebebil er kau, mei me dekaingeseu. Lucinio Isidoro, mosubed er a rebebil er kau, e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. A rengelekel a Lemei, kau el Iana Michael, me a Dilkokok Rufina Lemei, mosubed er a rengelekiu, e mei me dekaingeseu. Me a rengelekel a Koichi, me a Bedasto, me a Teodora Koichi, mosubed er a rebebil er kemiu, me a rengelekiu, e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Lourdes me a Klaret me a Telab, mosubed er a rebebil er kemiu, e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Rengelekel a Ongrung, e te sbadel a rengelekel a Nina Secher, er a Debora Nakata, rengelekel a Emma Ultirakl, er a Ngiraked Haruo, me a Diriou er a Chelluul, rengelekel a Salvador Ongrung, kau el Eduel Ongrung, mosubed er a ruchellem, e mei me dechachelim. Me kau el Roman Ongrung, me a Rosania Ongrung, me mosubed er a rebebil er kemiu, me a rengelekiu, e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Rengelekel a Babul, kau el Karen Colette Mira, me a Eleanor Kasue Ueki, mosubed er a rebebil er kemiu, e mei me dekaingeseu. Ngiwal, aki mesubed er kau el Ngiraiderbei Sabo Bultedaob, me mosubed er a rebebil er kau, me a rengelekiu, e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngchesar, aki mesubed er kau el Ebekeu Tad Ngiramengior, me a Melik er a bita el beluu, Justina Ramarui, me mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek, e mei me dekaingeseu er tia el kemeldiil, me a cheldecheduch er ngka el ta er kid er a Rechedebechei Ananias Bultedaob. Ngardmau, aki mesubed er kau el Cherrengas Lucio Ngiraiuet, mosubed er a rechedad me a rebebil er kau, me a rengelekel a Jacob Pedro, e mei me dekaingeseu er tia el kemeldiilel me a cheldecheduch er ngika el ta er kid. Imeliik, aki mesubed er kau el Ebil Erbai Omeroll Simer, me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er kau el Hailey Ri, me mosubed er a rechedam e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Oreor, aki mesubed er kau el Rubasech Gabriel Adelbai, me a Ochob Rahel Becheserrak, mosubed er a rechedad e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Esther Kosiba, me a former Ambassador Joshua Kosiba, me mosubed er a rebebil er kemiu me a rengelekiu, e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Rengul Ruchel, Herman Omelau, me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Osisiu el subed a mo er a Augusta Kintaro me a Thomas Patris, me mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Beliliou, aki mesubed er kau el Obak el Ol Peter Napoleon, me a Ngirngetbak Nambert Napoleon, me a Dilbak Keiko Bedor, me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Osisiu el subed a mo er a Uchelmekediu Susumu Mori, me a Uchelbil Monica Ichiro, me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Angaur, osisiu el subed a mo er a Dirremadeliang Katan Telei, me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ng kmal klou a tereter e betok a chelsang, me a mo diak el sebechel el mei a kmal di ungil besul e di dekelatk er a nglunguuch. A Dios lomekngeltengat er kid el rokui. Kom kmal mesulang. Signed, Ruth R. R. Reinhold Ngiratiou. Subed er a kemeldiil. Tia subed er a kemeldiil er a Rechedebechei Ananias Bultedaob, loltobed er ngii a Adelbai er a Ngeldei Antonio Bells, Ruth R. R. Reinhold Ngiratiou, me a Mad er a Isis Charlie Adelbai, el mesubed er a kebliil er a Ilulk el kmo a kemeldiil el cheldecheduch er a Rechedebechei Ananias Bultedaob a mo er ngii er a August 16, 2025, er a bai er a Ngarcholdiang. A bedengel ngika el rubak a tuobed er a morgue er a 7 A.M. el mo er a bai er a Iebukel er a Ngchesar, e mo tuab el okedei el bung, 30 minutes, e mo merek e mo er a bai er a Ngarcholdiang, e mengemeldiil el mo telia el sils, e mo oumedakl er a ked er a ngar er a eru el klok, 2 P.M. Me le uaisei a kebliil er a Tebei, e aki mesubed er a Rungullau Aloysius Alons, me a Paulina Melus, me mosubed er a rebek el chad me a rengalek e mei me dechelim er tia el chelsang. E a kebliil er a Otong, e aki mesubed er a Beches Paulus Ongalibang, me a Ebil er a Otong el Juliana Ongalibang, me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim er tia el chelsang. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Beches el Rengiil er a Kerai Kamsek Chin, me a Dilbuked el Tina Sali, me a Dirrengas el Setsko Techur, me dechelim er tia el chelsang. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Seba Uaikasang, me a Madechol Marbou, me a Imerur Ignacio Rengulbai, me a rengelekel a Amaudiong, me a Mary Aguon, me a rengelekel a Tomiko, me a rengelekel Olngellel, me a Stomi Naruo, me a Maria Hapson, me a Martha Dever, me a rengelekel a Berta Mlelm, me a Tereob Isims, me a Paulina Telames, me a Hermana Telames, me a rengelekel a Soaladaob, me a Decherong, me a Ingais, me a Dilur, me a rengelekel a Omisong, me a Chedesomel, me a Iekar, me a rengelekel a Rechiungel, me a rengelekel a mle Skiukl Toriang, me a Ngiramchelchalb, me a Bultedaob, me a Justina Ngeluk, me a rengelekel, me a rengelekel a Belsechel Philip, me a rengelekel a Kelaulbai Tiob, me a rengelekel a Koichi Lemei Omengolbai, me a rengelekel a Bekebekmad, me a rengelekel a Kadiasang, me a rengelekel a Iskawa Arbedul, me a rengelekel a Ngiralulk, me a rengelekel a Ngirailemesang, me a rengelekel a Deltang, me a Skiukl Obtui Malsol, me a rengelekel a Ngeldei, me a rengelekel a Tiuk, me a rengelekel a Sobia. Kom kmal mesulang, me a re mo sebechir el mei me dechelim er tia el chelsang. Signed, Adelbai er a Ngeldei Antonio Bells, Ruth R. R. Reinhold Ngiratiou, Mad er a Isis Charles Adelbai. Subed er a kemeldiil. Osisiu el subed er a kemeldiilel a Rechedebechei Ananias Bultedaob a loltobed er ngii a Esebei er a Ibedechang Helbert Decherong, el mesubed er a rechedemam er aika el beluu. Ngcheangel, aki mesubed er kau el Inauo Sebaklim, me a rengelekel a Lull er a Obak Rusong Teruo Tiokai, Uodelchad Harumi Inauo, Ulengchong Antonio Iechad, me a Kalista Mokisang. Ollei, aki mesubed er kau el Rteruich Harper Skang, me mosubed er a rebebil er kau. Ngerchelong, e ak mesubed er a Rubasech Subediang Ubedei, Ibedul er a Berrak Florencio Yamada, me a rengalek er a Berrak, me a Ilachebis Hermina Saiske, me mosubed er a rebek el chedad. A Ngaraard er a Chol, e ak mesubed er a Tia Skeras, me a rebebil er kau, me a rengelekel a mle Ngiramedalabai Besebes Osarech, er a Hari Besebes, me a rebebil er kau. Chelab, e ak mesubed er a Ngirarois Francis Kib, me a Ebil er a Rois Mihaina Temarsel, Esebei er a Keldung Edwin Chokai, Uong Harvey Ngirairikl, Ebil er a Skesang Baklai Temengil Chilton, me mosubed er a rechad. Aki dirrek el mesubed er a Basilia Temael, me mosubed er a rengelekel a Petrus Bells, rengelekel a Tosko Ikiasang, rengelekel a Saikemal, rengelekel a Blaluk, rengelekel a Idib, rengelekel a Subris Ermang, rengelekel a Ulechong Amalei, er a Rerbechor Kesadel Laurentino Ulechong, me a rebebil er kau, Erdang er a Iterir Yutaka Mengloi me a rebebil er kau, Nguakl Argasius Ngiratrang, me a Batilda Krebs, me mosubed er a rebek el chedad me a rengalek er tia el chelebuul. Ngebuked e ak mesubed er kau el Dirraturachel Dilboi Matul, me a Keraremiou Columbus Sakuma, me mosubed er a rechedad. Ulimang e ak mesubed er a Dirrachau Emerita Kerradel, Ilolang Miako Andrew, Ngirairung Isak Soaladaob, me a Kalista Sie Humiuo, me mosubed er a rechedad er tia el chelebuul. Ngkeklau e ak mesubed er a Adelbai er a Merab Felix Okabe, me a Karen Sungino Mira, me a rebebil er kemiu. Dil Hanai Ngais, me a rebebil er kau, Recheruang Aaron Franz, Jackie Franz, me a rebebil er kemiu. Ak dirrek el mesubed er kau el Jacinta Stefanus, me a Ruth R. Reinhold Ngiratiou, er tia el chelebuul. Ngiwal e ak mesubed er a Miss Antonio Bells, Ngiraibai Gregorio Decherong, Ngiraiderbei Sabo Bultedaob, me a rengelekel a Umerang Teliu. Ak dirrek el mesubed er a rengelekel a Modekngei Olkeriil, rengelekel a Odeu Rengul, er a Magdalena Ngeuakl, me a Aisling Ngeuakl, me a rengelekel a Iaoch, er a Elia Iaoch, me mkasbesubed el bek el chedad, e mei me dechelim, e dekaingeseu er tia el chelebuul. Melekeok, ak mesubed er a Secharuluong Teodoro Rengulbai, me a Juana Rengulbai me a rengelekel. Ngirmang Moses Uludong, Dirrengir Dimau Murako Kitalong Osiar, me a Mihaina Hiromi Rdiall, me mosubed er a rebek el chedad. Ngchesar, ak mesubed er kau el Uodelchad Ilong Marsil, me mosubed er a rechedad. Oikull, e ak mesubed er a rechedemam er a medal er a Oikull. Ngatpang, e ak mesubed er a Rekemesik Surangel Whipps Senior, Bekeldil Eva Kiota, Rubeang Hiromi Nabeyama, me a Dilbedul Derbei Blodak, me mosubed er a rechedad er tia el chelebuul. Imeliik, e ak mesubed er kau el Maria Decherong Simer, me a Mariko Joseph, me mosubed er a rechedad me a rengalek. A rengar Oreor, e ak mesubed er a Pilom Temengil, Obkal Rekemesik me a Luis Kalu, Kasuie Ueki me a Junior Ueki, rengelekel a Saruang Bekebekmad, rengelekel a Ngirchedok Remoket, rengelekel a Harumi Kloulubak, Floriano Buikespis, Masahiro Daniel, rengelekel a Florencio Delong, rengelekel a Bandemal Ngeuakl, me a rengelekel a Rirou, er a Florencia Rirou, me a rebebil er kau, me mkasbesubed el bek el chad er tia el chelebuul. Me a le uaisei e ak olengit er a rechedemam el ulebas a ngklir er tia el sbedel a kemeldilel a Rechedebechei Ananias Bultedaob, me mosubed er a rebebil er kemiu, me a rechedad, e mei me dechelim e dekaingeseu. Kom kmal mesulang. Esebei er a Ibedechang Helbert Decherong. Subed er a kemeldiil. Tia subed er a kemeldiil el oltobed er ngii a Rurtii Feliciano Watanabe, Rebelkuul Felix Osilek, Ngiradongs Silverius Besong, me a Melik Siskatkel, el mo er a rokui el chedemam er bab me a eou el daob, me a rokui el ngalek er a Iebukel er a Ngchesar el kmo, a ta er kid er a Rechedebechei Ananias Bultedaob a mlo smecher, me a bedengel a ngar er a morgue. A kemeldilel ngka el rubak a mla mo terrekokl el mo er ngii er a Sebadong el August 16, 2025. Me ng mo tuobed er a morgue er a euid el klok er a tutau, 7 a.m., el di melemalt el mo er a Evangelical Church er a Ngchesar, e a bo lemerek e ng tuobed el mo er a blai er a Iebukel er a Ngchesar el bekord el okedei el bung, e tuobed el mo mengemeldiil er a bai er a Ngar Oldiang el mo ieta sils, e mo medakl er a klou el olekull er a Ngchesar. Tiang a kemeldiil me a omengkad el blals el obengkel a cheldecheduch. Me a le uaisei e aki kmal olengit er a rokui el chedemam er bab me a eou el daob, me a rokui el ngalek er a blai er a Iebukel er a Ngchesar el kmo, mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Me a beluu er a Chol e aki mesubed er a rechedemam er a blai er a Ongelakel, me a dirrek el Ngirachesberes Brownie Salvador, me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim er tia el chelebuul. Ngiwal aki mesubed er a Ngiraderbei Sabo Bultedaob, me a Obak Kaleb Dulei, me mosubed er a rechedad me a rengalek. Melekeok e ng sbadel a Ngiraisau Basiano Kitalong, me a Emtuker Tina Francis, e olengit me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim er tia el chelebuul. Ngchesar aki mesubed er a telungalek er a mle Rechedebechei Tmilchol, er a rengelekel a Ngesuall, me a dirrek el Gabrina Idib, e olengit me mosubed er a rechedad er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Techedbos me a Luatelei, me mosubed er a rechedad er a Ngermadeliang, e mei me dechelim er tia el chelebuul. Ng dirrek el sbadel a Remdachel Pastor Billy Kuartei, me a Ebil Veronica Masayos, e olengit me mosubed er a rechedad e mei me dechelim er tia el chelebuul. Airai aki mesubed er a Ngiraked Robert Ngirblekuu, me mosubed er a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Kerungil Marcelino me a rengelekem, me a rengelekel a Rolmii Sidoi, me a rengelekel a Makasar Sikiang. Ngardmau aki mesubed er kau el Kmederang Jani Tudong, e olengit me mosubed er a rechedad er tilechang, e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngeremlengui aki mesubed er a Ngirasibong Lakius Malsol, me a Odam er a Maireng Malsol er tia el chelebuul. Ngatpang e ng sbadel a rengelekel a mle Rechedbechei Osilek Dulei, er a Rebelkuul Felix Osilek, me a rebebil er kau. Aki dirrek el mesubed er a Seuas Ngirakesol Maidesil, me a Rideb Okada Techitong, e olengit me mosubed er a rokui el chedad er tilechang, e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Ng dirrek el sbadel a Lilian N. Marsil, me a rebebil er kau. Aimeliik aki mesubed er kau el Idolodaol Absalom Ngiraklang, e olengit me mosubed er a rechedad, e mei me dechelim er tia el chelebuul. Oreor aki mesubed er a Kldnguul Rechebei Udui, me a Tngesik Risong Saito, e olengit me mosubed er a rebek el chedad me a rengalek e mei me dechelim er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed el mo er a Olikong Delboi er a Ngermid, e olengit me mkasbesubed e mei me dechelim er tia el chelebuul. Aki dirrek el kmal mesubed er kau el Sum Eblodak me a rengelekem. Dirrek el sbadel a Uodelchad Isik Lehika me a rengelekem, Pilom Temengil, Baklai T. Chilton, Jackie France, Ebiliad Mitoko Skiwo me a rengelekem, Hana Bultedaob, Kiomi Isida me a rengelekem, Julie Saburo, Mihaina Erung me a rengelekem, Lorenza Ise me a Lili Madris, Berimun Okabe, Fuana Ngiromlei, Yuria Techur me a rengelekem, Gloria Oseked, me a Dilmers Olkeriil, Grace Kladikm me a Prima Oib. Ng dirrek el sbadel a Geliard Kladikm me a rebebil er kau, Liberio Chisato, Paul Kitalong, April Watanabe me a rebebil er kau, Kerwin Isida, Brian Isida, me a Lingan Isida, Jerome Temengil me a rebebil er kau, Caleb Udui Junior, Dexter Temengil me a Jani Kintaro. A Beliliou aki kmal mesubed er a rengelekel a Sadako Madris, e olengit me mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Me a da kom kmal mesulang el rokui, e a Rubak el Dios lomekngeltengat er kid me a beluad er Belau. Signed, Ruti Feliciano Watanabe. Subed er a kemeldiil me a cheldecheduch. Tia subed er a kemeldiil me a cheldecheduch el oltobed er ngii a Ngirmang Moses Uludong, er a kebliil er a Ngermadel er a Melekeok, me a Ngiraiderbei Sabo Bultedaob er a kebliil er a Derbei er a Ngeruliang, el mesubed er a rokui el chedemam er a Belau el rokir, er a kemeldilel me a cheldecheduch er a Rechedbechei Ananias Bultedaob. Tia el kemeldiil me a cheldecheduch a mla moterekokl el mo er ngii er a Sebadong el 16 el kebesengil ongeai el buil, August 16, 2025, er a bai er a Mechuang, er a beluu er a Ngchesar. Me a Melekeok aki mesubed er aika el edei el telungalek er a Ngermadel, er a Mesengebang, Iblai, me a Uladoko. E a Mesengebang e ng sbadel a rengelekel a mle Isebong Diraibuuch Kitalong, rengelekel a mle Isebong Lal Basiou, me a rengelekel a mle Isebong Keringeliangel Omengkar, me a rengelekel a mle Ngirmang Ngima Kitalong. A rengelekel a Desul Lelieb, rengelekel a mle Direngas Kliu Sakuma, rengelekel a mle Bechekeldil Isau Debelbol, rengelekel a Aiko Bingkelang, rengelekel a Hatsko August, a rengelekir tirka el mla obas a ngklir, a sbadel e ongtiall el mei me dekaingeseu er tia el chelsang. A telungalek er a Uladoko, e ng sbadel a rengelekel a Tirailals, Oukerdeu, me a Ngiraiuetong, me a rengelekir el uldimukl er a rengelekel a Franz Pelloi, Ubal Telei, Antonio Pelloi, Benita Pelloi, me a Genaro Pelloi. E a telungalek er a Iblai, e te sbadel a rengelekel a Ongelungel, Semkel, Sairong, me a rengelekel a Direbes Tmilchol me a rengelekir, er tia el kemeldilel me a cheldecheduch er a Rechedbechei Ananias, el mo er ngii er a Sebadong, August 16, 2025, er a bai er a Mechuang er a Ngchesar. A beluu er a Melekeok, e a Ngirmang a dirrek el mesubed e olengit a ngeso er a rengelekel me a rebebil er a Berobesong Omenged, me a Lechus Tekoi, el demerir a mle Ngirmang. A Pastor Hubert Lechus, me a ruchedam, me a ruchellem, a kmal ongtiall el mei, e kede chelim e kaingeseu. E a Ngcheangel e ng sbadel a rengelekel a Techekii Takao, me a Bechab Hans Takao, me mosubed er a ruchedam, me a rengelekiu. A Ngiwal e a Ngirmang a tokubets el mesubed er a Sikesol Alfonso Llecholch, me mosubed er a rebebil er kau me a rengelekem, e mei me desa tia el ulebongel el chelsengul a Rechedbechei Ananias. Aki dirrek el mesubed er a Ngiraiderbei Masasinge, me a rechedad er a Derbei, el dekaukebliil, me mei me dechelim er tia el chelsang. Ngchesar e ng sbadel a rengelekel a Ulang Oilouch, er a Mad er a Olouch, Reynold Oilouch, me mosubed er a rebebil er kau me a rengelekiu. A Oldbab me a Dirrebes Rosita Saburo, me mosubed er a rengelekel a mle Dirrebis me a Daliual Cheltuk, me a rechedad er a Kedelblai e mei me dekaingeseu. A Imeliik e ak mesubed er a Obak Teruo Rengulbai, me mosubed er a ruchedam me a ruchellem, e mei me desa tia el kemeldiil e cheldecheduch er a Rechedbechei. A Beliliou e aki mesubed er a Obak Teruo Rengulbai, me a rechedad er a telungalek er a Medaliual. Ng klemengetel a subed a uchul, me ng mlo diak el sebechel el obas a ngklir a rokui el chedemam, me aki olengit me moutekangel el mei me dekaingeseu, e a blo lak el sebechiu el mei, e di dekelatk er a nglunguuch. Sign, Moses Uludong Ngirmang. Subed er a kemeldiil. Tia subed er a kemeldiil, cheldecheduch, me a omengkad el blals, el oltobed er ngii a Ngiraiderbei Masasinge Arurang, Ibluk Truman Ngirmang, me a Secharkebur Dennis Mad, el mesubed er a rokui el chedemam el ngar er aika el beluu el kmo a ta er kid er a Rechedbechei Ananias Bultedaob, el ngelekel a Tekosang, el mle ngelekel a mle Ngiraiderbei el Siakang, a mlo smecher er se er a July 20, 2025. Me a bedengel a ngar er a morgue, e mo terkeklang a kemeldilel el mo er ngii er a Sebadong el August 16, 2025. A bedengel a ngar er a morgue, e mo tuobed el mo er a ikelesia er a Protestant er a Ngchesar, e mochu er a blai er a Iebukel er a Karmeliang, el bekord el ta el sikang, e mochu er a bai er a Rengar er a Oldiang er a Ngchesar, el mo telia el sils, e mo medakl er a klou el olekull er a Ngeraus er a Ngchesar. Me aki kmal olengit er a rechedemam el ngar er aika el beluu, me mkasbesubed, e mei me desa a ta er kid el mocha dibus er a delongeled. Ngerchelong e ng sbadel a Ngiraureked Jack Renguul, me mosubed er a rechedad me a rengalek, e mei me dekaingeseu er tia el mechesang. Ngaraard e ng sbadel a Techur Kasu Siro, me a rengelekel a mle Dililau Sabetkel, rengelekel a mle Dililau Blorang Ngirablos, Lydia Ngirablos, Pastor Jacob Ngirablos, me a rengelekel a Sakuma, me a rengelekel a Rdechor, me a rengelekel a Olengellel. Ngiwal e ng sbadel a Ibluk Truman Ngirmang, Ilabekesiks Kuachelin Ngirmang, Madrangeiul Xavier Ngirameong, Miokang Alfonso, Gregorio Ngirmang, Lorenza Olkeriil, Mistika O. Pedro, Ruth A. Ngirmang, Augusta K. Bultedaob, Happy Ngirakesau, Norman Ngirakesau, Christina B. Tulob, Jonathan Sabo Bultedaob, Carson Silil, Diana Siang, Dean Ngirarikel, Sabet Hideki, Ilapsis Ngirakesau, me a Clarence Masayos. Melekeok e ng sbadel a Reklai Rafael B. Ngirmang, Ngiratekau Bibiano Mad, Sibong Kloulchad, me a Francis Gibb. Ngchesar e ng sbadel a rengelekel a Yukiwo Ngotel, me a rengelekel a mle Rechetuker Chebas. Irrai e ng sbadel a rengelekel a Tuat Metuchel, Ilachebis Kerengel M. Marcelus, Alfonsa Vintorio, Secharkebur Dennis Mad, Elmis Mesubed, Melenguis Mesubed, Daudelil Mesubed, Emolin Mesubed, Bubeu Mesubed, Nancy Ngirarikel, Humiana M. Renguul, me a Shelby Masami. Oreor e ng sbadel a Rangem Miser Kemesik, Ebil Raiderbei Berengiei Masami, Masahiro Daniel, Sofia M. Sid, Diraetei Goreti M. Erbai, Yusta Peloi, Joyce Antonio, Kiana D. Mesubed, Lucia T. Yano, Allen Takada, Magdalena S. Keorung, Dwight Masami, Augustin Masayos, Ras Masayos, Ethel Arurang, Aileen Arurang Hawk, Pei Arurang, Steve Arurang, Matthew Arurang, Marciano Renguul, Clifford Masami, Calvin Masami, Allen Takada, Spis Sakuma, Jesse Sakuma, Rdialul Rumong, Jesse Rumong, me a Armstrong U. Debelbot. Meyuns e ng sbadel a Ngirongor Ricky Mool, me a Dilikleb Ngeriam Ruluked, me mosubed er a rechedad me a rengalek er tia el mechesang. Beliliou e ng sbadel a Ngirakidel Joe Kiramur, me a Dirrakidel Martha Kiramur, me mosubed er a rechedad me a rengalek er tia el mechesang. Ngeaur e ng sbadel a Ucherbelau Lorenzo Edward, me a Dilbelau, me mei me dekaingeseu er tia el mechesang. Kom kmal mesulang, e a lengar er ngii a mo diak el sebechel mei, e di dekelatk er a nglunguuch. Me a Rubak el Dios a lolemolem el omekngeltengat er kid el rokui. Sain, Ngiraiderbei Masasinge Arurang, Ibluk Truman Ngirmang, Secharkebur Dennis Mad. Tia el subed el mulerrenges er ngii a diak el sbedel me a diak el tekingel me a lechub e ng uldesuel a Diaz Broadcasting Company, tiang a sbedir a rechad el uleltobed er ngii e harau er ngii. Kom kmal mesulang. WWFM is a 100% locally owned radio station. You like beer? Well, there's a new beer in town called Asahi Super Dry. Its taste bud makes you feel fresh and dry. After two or three cans, you want to get up and cha-cha-cha. Okay, so let's go for it. What are we waiting for, man? Asahi Super Dry, here we come! Asahi Super Dry is sold throughout Palau, a karakuchi island beer. WWFM is owned and operated by Diaz Broadcasting Corporation. Our office is located on the hilltop of Ngermid Hamlet, broadcasting on two different frequencies, 88.5 megahertz and 89.5 megahertz, 24/7, with a transmitting power of 450 watt each transmitter. WWFM is a 100% locally owned radio station. PT Waves now offers 4G LTE. With one SIM card, you can call and text and use the internet. Affordable rates and packages perfect for your needs, all worry-free. Zero balance? No problem. You can still receive calls and texts. Communication has never been this easy. So take control with PT Waves now. Visit their Facebook page for more information. Palau Telecom. Get connected. Get closer. Hello, Palau. This is Diaz Broadcasting Company. Come and do business with us. Other media businesses, you pay GRT or PGST. We pay all taxes and you pay nothing. We do business and pay later. Mesulang. Are you tired of overflowing bins and irregular waste collection? Bubble Dub Waste Collection Company got you covered. We offer residential waste pickup for only $22 a month and commercial waste pickup for only $33 a month. Why choose us? We offer affordable rates, prompt and reliable services, and we are also able to curate our services to meet your needs. You can contact us at 488-2254, 775-1509 or 775-2765, or email us at bubbledubwastecollectors@gmail.com. Let's work together for a cleaner and greener future. Tired of that city life? Looking for a place that's quiet at night? Well, look no further. Diaz Apartments are now for rent. One and two bedrooms are available in the safety and security of the hilltop in Ngermid, located on the outskirts of Oreor. Call 488-5771 to schedule a viewing today. Diaz Apartment, the right place for you. Alii, ng ngar er ngii a kmal orechudel subed e diak a temem el nguu el mei er a radio station? Mada kulengit me mei me ki ngosukau. Me a kot, e ke di luchesii a sbedem el oia a cellphone me a lechub e ng dengua er kau, e ouchais el dmu kmo ng omuchel er oingerang e mo merek er oingerang, e tela el times er a ta el sils, e sain er ngii, e send er ngii el either ng oeak a fax el mo er a 488-4420. Me a lechub e ke send er ngii el oeak a email el mo er a wwfmpalau@gmail.com. E kemam a record er ngii e rullii a invoice e send er ngii el eko er kau e a uriul e ke me harau. Alii, me lak mobes el loia a dengua er kau, le ki ousbech er ngii el ouchais er kau me a lechub e ng ngar er ngii a kermam er a sbedem e aki call er seikid el number e mengedecheduch er kau er a uchei er a ki bo merek el meruul er a sbedem. Kom kmal mesulang. WWFM is now accepting your business 24/7. Just simply call us at 488-5771 from 7:30 to 5 p.m. or 488-2177 or 775-0441 after working hours. Did you know that MBTV is now broadcasting on YouTube? Yes, sirree. Just type in Diaz Broadcasting Company, click it, and enjoy all shows. Don't forget to click on subscribe in order for us to stay on internet. Yes, MBTV on YouTube. Oishii ne. What do you mean, oishii ne? Oh, kore, Asahi Super Dry, number one. So smooth, so crispy, so fresh, and tastes good, man. In America, that's what we drink too. In PI, I tell you, pare, we drink it too because it's number one. In Palau, we drink it too because you know why? It's good with sashimi. It is sold throughout Palau. A karakuchi island beer, Asahi Super Dry, number one. You're listening to station WWFM. Stay tuned for Fox News. Who's at the table? I'm John Saucier, Fox News. Ukrainian President Volodymyr Zelensky meeting with other European leaders in Berlin this week. Fox's Alex Hogan has more out of London. Ukrainian President Volodymyr Zelensky is in Berlin, Germany today, as European leaders raise their concerns ahead of President Donald Trump's meeting with Russian President Vladimir Putin in Alaska on Friday. German Chancellor Friedrich Merz organized today's virtual meetings to present a united European voice. Zelensky and Merz spoke with the leaders of Finland, France, Britain, Italy, Poland, the EU, and NATO, and detailed their phone call with President Trump and Vice President J.D. Vance. Zelensky said he warned Trump today that Putin is bluffing about wanting to end the war and called for increased pressure on Russia. In London, Alex Hogan, Fox News. The Trump administration wins a temporary appeals court ruling over foreign aid. A federal appeals court is lifting a lower court ruling that had required the Trump administration to continue making foreign aid payments. Aid organizations sued, arguing President Trump is in violation. The Circuit Court of Appeals says that decision was wrong because those aid groups cannot bring a freestanding suit, ruling instead a challenge to the federal statute must be brought by the Comptroller General, who leads the Government Accountability Office. At the White House, Jared Halpern, Fox News. Harvard University and the Trump administration getting close to an agreement that would require the Ivy League university to pay $500 million to regain access to federal funding and to end investigations. The framework is still being sorted out with significant gaps to close, but both sides have agreed on the financial figure. A settlement could be finalized in coming weeks. This would end a months-long battle that has tested the boundaries of government's authority over America's universities. America is listening to Fox News. The National Guard is working to prevent crime in Washington, D.C. this week. Fox's David Spunt reports from the nation's capital. Given what's happened over the past few days, D.C. Mayor Muriel Bowser has kept her public comments fairly calm, hesitant to outwardly criticize President Trump, who has a legal right to take control over Washington, D.C., at least for the next 28 days. Today on our local Fox affiliate, she thanked Attorney General Pam Bondi, who is, along with her team, running the police department. We got some very positive information, I think, that came out of yesterday's meeting. Guard troops took to their posts last night, patrolling the streets and neighborhoods. No major incidents we're aware of. I reached out to D.C. police for those crime statistics from this past week, but was referred to the White House. The press office there says there were a total of 43 arrests last night. Some local officials have argued violent crime in Washington is already at a 30-year low, and the military deployment is driven by politics instead of facts. New York City's Democratic mayoral nominee Zohran Mamdani brought his anti-Trump campaign swing to Staten Island today. Fox's Brian Yanis is there with more. Zohran Mamdani with day three of his anti-Trump rally, this time in the Republican stronghold here in New York City of Staten Island. It voted for President Trump with over 60%, but he had his press available here at a restaurant on Staten Island, in which he accused President Trump of essentially using ICE forces to punish people in this neighborhood, and he doubled down on his promise to make sure that New York City, if he's elected mayor, will not cooperate with ICE. Mamdani was met by about 50 protesters, pro-Trump protesters and pro-Republican candidate Curtis Sliwa protesters. They used their bullhorn and cowbells to try to disrupt the event. The New York mayoral election set to begin November 4th. Current Mayor Eric Adams and former Andrew Cuomo, both of whom running as independents, they're also in the race. I'm John Saucier, and this is Fox News.